Mwohnsapwko, Isoko, e me seri me patohwan nankonukula, me patohwan iang accepted en Our Lady High School, iei Latoya Keia Bonaparte, kitail ketikihong ah seri me patohwan. Ni 12 nan sapwellimar program en kasarawi rahnwet, iei sakaradahn kaweid me pahn doke irail seri pwukat rahnwet, pahn kupwur, oh Mwohnsapwko, Isoko, re ketin kupwurda, iei, oh re pahn, pwe irail seri pwukat en patohwan wiahki arail tungoal mehn akadei, me ansou me re pahn patohwan sukusukuhl kowe. Ohl menet patohwan ipwidi June 24, pahr 1959. Wia towe mehlel en nohno mwomwohdiso en Our Lady of Mercy, patohwan kupwurdahr oh kupwurkihda lih emen me mware Estelle Semes Kalin Oliver, ira patohwan tungoalenkihda seri welimen, pwutak pahmen, serepein silimen. Ni ansou me ohl menet patohwan keirda nan Pohnpei, ah patohwan iang lelehr sukuhl en Pohnpei High School, PICS High School, oh patohwan kaunsehr eh tungoal sukuhl ni ehu sukuhl nan wein California, ni Catholic Dominican College of San Rafael, patohwan douluhl Eastern Oregon State University, oh mwurin mwo, ohl menet pwurehng patohda Pohnpei, oh patohwan tapiada eh tungoal papah Pohnpei sarawi wet, keieu nan palien kamarain. Ohl menet wiahier sounpadahk men erein sounpar 2, oh ohl menet iang tapiada kasukuhlihda irail seri kan de irail akan me patohwan neksang Nett Elementary School ni ansou pil samwalahro. E pil patohwan doadoahk Community College of Micronesia ni eh wia Special Project Region 10, sounpar 2. E pil patohwan doadoahk palien Peace Corps Micronesia ni eh patohwan wia Curriculum Writer, sounpar 2. E pil patohwan doadoahk Pohnpei Utilities Corporation ni eh patohwan wia Acting Manager ong sounpwong 8. Oh pwukoa teikan me ohl menet patohwan tungoalenki, iei e pil iang towehda Board, Council oh Authority, FSM PTA Board Chairman, Pohnpei JBA Board Chairman, Pohnpei Parish Council Chairman, Pohnpei Visitor Bureau Board Chairman. Pil ni ansouohte wia pil emen Pohnpei Kolonia Town Economic Authority, Pohnpei Chapter of Commerce, PUC Board of Director Chairman, Department of Education Board Chairman, Pohnpei Scholarship Board Chairman, oh ohl menet pil ni ansouohte wia Japan Micronesian Friendship Association, FSM Board Vice Chairman, FSM Insurance Board Vice Chairman, oh pil ni ansouohte e pil wia Honorary Consul ong Israel Government to the Federated State of Micronesia. Mwohnsapwko, Isoko, en sansal pahn kupwur oh koarusie, ahpw mehlel kumwail seri kan me pahn patohwan kesempwal rahnwet, iei ohl menet sapwellimatail Acting Governor, me ni ansouohte pil wia Lieutenant Governor ong Pohnpei State Government. Mwohnsapwko, Isoko, I men patohwan wiliakitail koarusie oh patohwan lukehiong sapwellimar keynote speaker ong nan sapwellimar kesempwal en pahr wet, the Honorable Acting Governor Reed B. Oliver ong the podium. Kalahngan en kupwuromwi. Keieu, I men patohwan kapwungalahte me ei tungoal rahn en ipwidi de pahr kaidehkin soangen pahr wereila, ahpw 2018. Wasa lapalap, mwohnsapw, pwoud lapalap, wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken en wehin Nett. Wahu pahn kupwuren Iso Nahlaimw, PTA President, Nahn Souset Nett, Nahn Eniset Nett, Nahlaimw Nett, District en wehin Nett, Nahnawahn Nett, Vice President en PTA, wiliakan sang nan Pohnpei State Legislature, Senator Isaac, Senator Amor, Senator Loyola, Speaker en Nett Legislature, Vice Speaker oh member kan koaros. I pil men patohwan wauneki lapalap koaros nan sapwellimatail palien tiahk, Oloiso, Seri Iso kan koaros. Ei tungoal wahu pahn kupwuren mehlel principal, sounpadahk kan, pahpa nohno, wiliakapwat kan koarusie nan sapwellimatail government lap, Pohnpei State, oh pil nan municipal government. I men patohwan kapatahieng ei tungoal sakarada. Sakaradahn wahu koaros me tieng mwowe pwehn kak pwoale oh apwalih wasa kan me I sohte patohwan sair. Mehlel rahnwet ei tungoal kaping oh wahu, sohte mwahnakapw oh peinakapw wiliakan isimen me pahn patohwan graduate, me kapwaiada pwehki arail tungoal tassel kan kamwakidier. Keieu, I men patohwan wiliandi sapwellimamwail ohpis en kepina, patohwan wia tungoal kaping mweledek, mehlel pahn kupwuren Mwohnsapw, Iso, PTA, peneinei, oh ohpis en sukuhl en wehin Net, pwehki luk me doke ohpis en kepina en Pohnpei. I en iang patehng oh patohwan kupwur rahnwet, oh iang pil kupwurengki pweida oh kaperenpen doadoahk en rahnwet. Dene I en patohda oh patohwan mehkot me pahn konehng en wia mehkot men kaweid. E konehng I en kapatahiengete sakarada wet, sakarada kan me tiengehr. Ehu, sakaradahn koasoi me kohsang PTA President en Nahlain, oh salutatorian oh valedictorian address me pil mieier. Sakarada kan koaros, I en konehng rahnwet. E kaperen, e keremwen, oh e nin kahrehiong kitail popohl. Kumwail ketin kupwure, pwe I pil patohwan me mahsen pahn lipwilipwil mwurin ei tungoal sakarada. Eri mahsen me kamadala oh kasteriala wasa me pahn sohte itar. Kumwail ketin kupwure I en kak sakarkihda ekis. Ong keieu, kitail seri wiliakan isimen, mwahnakapw, peinakapw, nan sounpar waluh me mie rahnwet kitail ketikipene de patopene pahn kupwuren Mwohnsapw, Iso, pahpa nohno koarusie. E konehng kaping laud en doke pahpa nohno nan sounpar kan koaros. Pwehki irail me apwahpwalih rahn koaros, ni menseng, souwas, soutik, Niehd lel Rahnsarawi, kaunopen kisin tungoal, likou, soahng koarusie me mie rahnwet, me pil kahrehda pweida, e sansal rahnwet. Kaping wet pil konehng en doke pahpa nohno teikan, me pil kin utung peneinei nan irail. Kaping pil konehng en doke ohpis en sukuhl, mehlel ohpis en sukuhl en wehin Net, principal, oh sounpadahk. I pil men tungoalenki ansou kiset oh pohnese principal en mahs, ei tungoal kaun, iei patohwan tepin doadoahk nan wehin Pohnpei wet, iei Miss Maria Yamada, me iei tungoal kaun principal en wehin Net, nan ei patopato wasa kiset, sounpar mwein 30 de 40 samwalahro. I men kaweidki kumwail me pwulopwul kan, peinakapw, mwahnakapw, wiliakan isimen, me dake ehu me kumwail kanekehla rahnwet, patohwan kanekehla, kumwail pahn pil sokalahng wasa kis me sansal men kapwan wadawadda Xavier, PICS, oh high school teikan koaros pahn patohlahng ie. Kumwail pil pahn tuhwong aramas kapw. Kumwail pahn pil tuhwong kompoakepahi kapw. Ahpw kumwail en tamataman wasa me kumwail patohsang ie. Soahng kan koaros me kitail patohwan sang nan peneinei, kousoan, sukuhl, oh wasa teikan, irail pahn pwalopwalkipene mehkot. Ire siluh me kalapw kin pwarada. Keieu, iei wahu, respect. Keriau, pwukoa, de responsibility. Oh kesiluh, mehlel, de honest. Ire siluh pwukat, de virtue siluh pwukat, pali laud en ansou kitail kin pohnsehsehla de meliehla. A ma kitail pahn sohte tehk ire pwukat nan sapwellimatail ieias de momour, a atail tungoal doadoahk de pil sukuhl pahn sohte nohn inen oh pweida. Me I patohwan kin kapwan pali en tehk mwahu soangen irail kapw me kumwail pahn patohla loale nan high school. Kumwail pahn uhd patehng ehu pwihn tohrohr me kapw. Eri kumwail en kak kolokol tengeteng dahme kumwail poahsoankihsang peneinei oh kaweidpen sounpadahk en sukuhl en wehin Net. Kumwail en poahsoanki wahu, kamehlele pwukoa, ni amwail pahn isenohki sukuhl, oh mehlel ieng amwail doadoahk en sukuhl. I patohda wasa kiset rahnwet pwehki mwein ele pil pahr keieu mwuhr en administration wet, mwein pakete ei tungoal lahs en patohiong kumwail. Ah I pil men wia ei tungoal kaping ong kumwail. Pwe kumwail kaidehkinte kumwail kelehpw me pahn peren de kaping de sapwellimatail, amwail tungoal peneineite, de kousoan, de wehi en Net. Kaidehkinte Pohnpei kelehpw de pil FSM pwon, ahpw sampah wisek. Emenemen kumwail me wiliakan isimen, mie kahrepen sapwellimatail, amwail tungoal leledo rahnwet. I patohwansang Dihken Santiago ni kapwa liki dene, I en patohwanda pwehn sansal. Ma kitail pahn peki, kitail pahn ale, kitail pahn rapahki, kitail pahn diar, oh ma kitail pahn letelet, a dene wenihmwo pahn retida. Ma mehlel Madiu 7, iretikitik 7 lel 8 mwo pwinin, a irail kan me erala nan Pwuhk Sarawi me kaweid. I men sewesehkin kumwail me pwulopwul kan, pwehki ei patohwan kan nin kapwan, me kaidehn kumwailte, ong kumwail de amwail peneinei, de ong wehi, ahpw mehlel ong sampah wisek kumwail kak wiahda mehkot, me pahn sewese kitail miniminpene oh ehupene en wasa koaros. Kitail pil patohwan me rahn pwukat, me tihtieng mwohmwail oh ekis mahsen kumwail, pil pahn ninin perenki lukei kumwail oh kapatahieng kumwail irail, a pil mehteikan me patpatohdo mwohmwail, uhdahn pil pahn kasik ren patoh nan ahlo me kumwail pahn koasoanehdi oh kasalehiong irail. I pil patohwan kamehlele, nan soahng koaros me kitail kin wia, nan doadoahk koaros, mehnda me ketehte en pil sukuhl laud oh degree, ahpw sohte mehlel pahn patehng, a ke pahn adaneki loalopwongen sohte mehlel. E konehng en loalopwongen mehlel, de ken ahneki dipwisou ahpw mehlel, de ken mwarenki mwariou ahpw mehlel. Eri ma ire pwukat kumwail pahn patohla high school, kumwail kolokol, pwe I patohwan rahnwet me sohte patoh me I kak patohwanda. Emenemen kumwail peinakapw oh mwahnakapw weliakan isimend, padanelahr ong high school da me kumwail pahn patohlahng. I pil kamehlele me kumwail pil padanelahr soangen doadoahk da me kumwail men wia. Nurse, doctor, sounpadahk, engineer, carpenter, mechanic, sohte lipilipil. Ahpw I men pil kangoangehkin kumwail me kaidehkinte doctor de nurse me kesempwal, de engineer, de businessman, de kepina, de senator me kesempwal, ahpw pwukoa en soumwet oh sousehd, pwukoa en soahng teikan nan Pohnpei, inenen kesempwal. Pwe doctor men de kepina men sohte kak doadoahkte oh kepina patohla ni eh tungoal ihmwo oh tungoale doctor oh kepina. Uhdahn e pahn tungoale wahnsahpw oh wahnsehd, kahrehda soumwet oh sousehd uhdahn kesempwal rehtail. Iei sapwellimatail poahsoan. I pil men peki rehmwail me pwulopwul kan, mwein kumwail pahn patohsang college ni ansou me kiht kan mwein pahn pil patohwan kepin salehdala, ahpw kumwail en kak uhki oh nantihki eden Pohnpei, sapwellimatail tiahk en kak mie, wahu me I patohwan kanengamah. Pwe Pohnpei kolokol mehkot me uhdahn wuksangisangi, wahu sapwellimaniki tungoal en kupwukoa oh mehlel. I men patohwan kapwurehng tungoal kaping mehlel en kupwuren Mounsapw Iso, koaruhsien office school, mehlel office school en wein Nett, ong luhwet me mie. I patohwan sakarkihda me mahsen pahn kopwulpwul pwurehng tungoal sakarada. I men patohwanda ire wet me kumwail, pwunek pwulopwul kan pahn tuhwong iang amwail kan, oh kumwail dehpa mweidohng amwail friend kan en influence kumwail, a kumwail men influence kin irail, amwail tiahk mwahu de mehlel. Me rasehng sindepin pwuloi en wai me patohwan, your friends are like an elevator, some take you up, some take you down, choose the right ones. Nan atail tungoal en met kan oh sapwellimatail lias en mour ni atail kin wia seiseilok, uhdahn ansou koaros kitail pahn taman me mour duwehte pil sanwuti. E tepda oh pahn imwisekla. Mehnda me kitail lapalap de sohte lapalap, kitail pahn ipwidi, kitail pahn sipalla, kitail pahn ipwidi, kitail pahn kepinsalehda. Ahpw nanpwungen irair riau wet, ih kitail me pahn wiahda dahme pahn kanenge, ei karasahieng me sanwuti, a en kak iou, de en kak aramas en sakante tungoal mwahu. Pwe ma I pahn koasoanehdi sanwuti men oh kesehlong takai oh pwoton oh mete, I pahn tungoalehda sanwuti me sakanakan. I men patohwan audehng kanengen sanwuti wet, I patohwan ipwidi, oh dahme I pahn patohwan kepinsalehda, en mi loale pwe en kak doadoahk ong irairen sapwellimatail lias en kak pwung ong kaidehkin emenemen kitail, a ong peneinei, wehi oh koaros, en kak mie minimin oh pwukoa. I pil koapworopworki me kitail pil kak, pil ketin, de patohwan kilipwikihdi oh patohwan kaping oh pekipek pahn kupwuren Samatail Koht. Ahpw ni mehlel, sapwellime doadoahk sang rahnwet kitail me pahn kapwaiada. Ong kumwail graduate kan, ei tungoal congratulation ong kumwail. Kaidehkin ong kumwail, ong peneinei, kaidehkin ong wehi, ong sampah pwon, oh kalinganpen sapwellimatail lapalap akan, oh kalinganpen sapwellimatail Koht. Kalahngan en kupwur koarusie, kalahngan en Mounsapw Iso ko. Congratulations, graduating class. God bless you all. Kalahngan en